መርሐባ ብኩም፣ ሰኒ ሙያም ወሰኒ ጻብሐም ሓይሳም ወሓይሳት መተንስየት። ረመዳን ከሪም ዲብ እምብል ናይ ዮም አስቡሕ በርናምጅ ትግረይት እግል ነስተብዴቱ። ሰልፍ ተፋሲል አክባር። ሐምስ ምን እት እስብዳልየት ልሳረው ለጸንሐው ሐመይም ኮሮና ቫይረስ ዲብ ወጠንያይ ላቦራቶሪ ለገብአ እግሎም ፍሕስ ሰበት ሐየው ዮም 23 አብሪል እስክ አብያቶም ጌሰው። ምስለ ቀደም እላ እብ ሕድ ለትመስል ገበይ ለሳርሐው ሰለስ ሐመይም ምነ ሕማም ለሐየው 11 ነፈር ባጽሓም ዐለው። ኤርትርየ እስክ እለ እብ ኮሮና ቫይረስ ናይ ለትጸበጠው መዋጥኒን 39 ቶም። መዋጥኒን ስካን ቀበት ዐድ ወካርጅ እግል ረዘቆት ሰንዱቅ ኮቪድ 19 እብ ብሕተ፣ እብ ዓይላት፣ መአሰሳት፣ ማሕበራት፣ እዳራት ወብዕድ መነዘማት ለአንበተው ትብረዓት ለአተላለ ሀላ። እብ አሳስ ለአምዕላይ ተቅሪር ውዛረት ዓፍየት፣ እዳረት ምዲርየት ጎኜ 69,979 ናቅፋ፣ ካፍሎት ማይ ሐሻኪቶ ወቶከር አቁርደት 50,000 ናቅፋ፣ ናይ ምህነት መድረሰት ዊና 25,000 ናቅፋ፣ እዳረት መዲነት ባጽዕ 33,000 ናቅፋ፣ እዳረት ደዋይሕ ምስገል ህዬኒ 10,000 ናቅፋ ሐምስ ፍት ትበረዐው። ሕድ እበ ሸብህ እዳረት ምዲርየት ተክሪ 23,400 ናቅፋ፣ ማሕበር መሳዳዳይ ታቦት መስቀል ደቂ ዐድ ሐንስ 10,000 ናቅፋ፣ ማሕበር መሳዳዳይ ሰብ አብያት ጀዲድ ሰምበል እንዳ ቦንድ 10,000 ናቅፋ፣ መርከዝ መትፋቅ ኤስያ 5,000 ናቅፋ፣ መአሰሰት ብሕተ ፍሬ ሰላም 5,000 ናቅፋ፣ አፍርዮት ደውሪ ዘርአይ ብሔሬ 3,000 ናቅፋ፣ መአሰሰት አዝብዮት ወሸዕበት አዮዲን ለትሓበረ ዲቡ ጬዋ 5,000 ናቅፋ፣ ማሕበር አባ ኪሮስ ኢንትፈናተ ሐዝሐዝ ህዬኒ 2,000 ናቅፋ ትበረዐው። ገሽለት ኮሮና ቫይረስ እግል ከርዐት ገብእ እግለ ፈግረው መምርሒ እንዴ ሐሸመው ዲብ አብያቶም ግሱያም ለህለው ጉድዓም ጀሃት ናይ ሰደይት በርናምጅ ዲብ ለትፈናተ ድዋራት ዐድነ እብ ርሒቡ ለአተላለ ክም ሀላ ወኪል ኤሪና ሐበረው። እብ አሳስ እሊ ለዐማር ጀራዲን ሮብሮብያ ወሩባ ሐዳስ ወ18 ሰብ ደካኪን ሽቤክ መዲነት ፎሮ እግል 120 ጉድዓም ናይ መስተህልካት አላት ሰደይ ዲብ ወዱ፣ ስካን ምዴርየት አዶብሐ እግል 30 ጉድዓም ሰደይት አላት፣ እግል ረዘቆት ሰንዱቅ ኮሮና ቫይረስ ህዬኒ 50 ንዋይ ሀበው። ሕድ እበ ሸብህ ሸዕብ ምዴርየት ገልዓሎ እግል 50 ጉድዓም እግል 70 ጉድዓም ናይ መስተህልካት ሰደይት ወደው። ዘምራድኖ ሸባባት መዲነት አፍዓበት እብ ጀሀቶም ምን ሸዕብ ወመአሰሳት ተጃረት ለአትፋግሮ መስተህልካት ወአላት ነዳፈት እግል 115,000 ጉድዓም ዲብ ካፍሎት፣ ሰብ ፍርን መዲነት አፍዓበት ህዬኒ ገሽለት ኮሮና ቫይረስ እስክ በዴ እግል ጉድዓም ዓይላት ስን ባኑ ዋዝኦ ክምሰል ህለው ወኪል ኤሪና ሐበረ። ወጠንያይ ልጃን ኤሪትሪዪን ስካን ድወል ስካንዲኔቪያ አዜማ ዱልያም እብ መሰባል እባ ለብለ እግል ገሽለት ኮሮና ቫይረስ ለአተላልዎ ብቆት ዲብ ጋብሆት ገብእ ለሀላ ጅህድ ወእግል ልትነሰእ ለወጅቦ ምስዳራት ለከስስ ሰሚናራት እብ ቴሌኮንፈረንስ ወደው። መስኡል ወጠንያይ ልጅነት አሰይድ መናሴ ዮሴፍ ዲበ አስመዐ ከሊመት፣ ዲብ እሊ ሸዕብ ወሕኩመት ኤሪትሪያ ገሽለት ኮሮና ቫይረስ እግል ጋብሆት ዲብ ሽቅል ትሩድ ዲቡ ለህለው ዲቡ ወክድ፣ ወጠንያይ ልጃን ዮማ ክማ ዲብ መጦር ሕኩመት ወሸዕብ ክምሰል ህለው ወምኖም ለጠለብ ለአተሞ ክም ህለው አከደ። ካትብ ሽኡን ሰፋረት ኤሪትርያ ዲብ ድወል ስካንዲኔቪያ አሰይድ ዮናስ ማና እብ ጀሀቱ፣ ገሽለት ሕማም ኮሮና ቫይረስ እግል ከርዐት ሕኩመት ኤሪትርያ ለአፍገረቶ መምርሕ ዲብ ፊዕል እግል ልውዐል ወእግል ጉድዓም ዲብ ሰደይ ሸዕብ ወድዮ ለሀላ ክድማት ሐቆለ ሐመደ፣ መጦር መጋብሀት ኮሮና መጋብሀት ዐማር እግል ልተረድ መዋጥኒን ዱሉያም ክምሰል ቶም አከደ። እላ ክርን ገቢል ታ። ዲብ ዝያድ 200,000 ገሽለት ኮሮና ቫይረስ ወሐድ 22,000 ዐደድ ሞት ለሰጀለ፣ ዲብ እብ ደረጀት ዐለም ህዬኒ ምን አሜሪካ እንዴ ተሌት ካልኢት ለተአዜት ደውለት ላተ እስፓንያ፣ እግለ ገሽለት እግል ራቀቦት ለገብእ ጅህድ ሐዝር እስክ ለመጽእ 9 ማዮ እግል ለአተላለ ቀረረት። ምናተ ሸዕብ እብ አፌት ወሸባቢክ እንዴ ኢሻበ ዐፍሽ ቤት እግል ለአዳገሽ እባ ለአቀርብ ሊካ፣ ተሐት 14 ሰነት ለዕምሮም አጀኒት እብ ዋልዴኖም እንዴ ተለው፣ እግል መደት ሐጫር ሐረከት ገሮብ በረ እግል ልፍገሮ ልጅነት እስፓንያ ዲብ ዮም 22 አብሪል ሰምሐት። ዲበ ደውለት እግል ሱሳይ ሰሙን ትሉሉይ ለሀላ መዋጥኒን ዲብ ጀዋ ቤቶም እግል ልጽንሖ ለቀስብ ቀራር ዲብ አጀኒት ክቡድ ደቅጥ ክምሰል ቀልቃ ለሸርሐው ውላያት እስፓንያ፣ እግል ንዛም ማሕበራይ መትራየም እበ ለሐሽም ገበይ ዲብ በረ እግል መደት ሐጫር እግል ልትሐሸም ወእግል ልሰማሕ እግሎም ሊከሆም ዲብ ቀድሞ ጻንሐም ቶም። እብ ሰበብ ገሽለት ኮሮና ቫይረስ ሐቆ ካልኣይ ሐርብ እድንያ ለትኬለመ መስኩበት አዳም እግል ልትለ ክምሰል ቀድር መነዘመት መጅልስ ቅራን ተሐሰበት። እትሊ ወክድ እሊ ዲብ ዝያድ 800 ሚልዮን ነፈር እብ ሰበት ጠቢዕያይ ወእብ ሰበት ሰናዐት አዳም ለተሌ መሻክል ዲብ ናይ ሰፍራ ብቆት ክሩያም ክም ሀለው ለሐበረው ለመነዘመት፣ እትለ ሰነት እላ ምን ለውሕዶ 130 ሚልዮን እበ ወስክ ለምሽክለት እግል ትሳድፎም ክምሰል ቀድር ለአፍህሞ። ለዝህረት እብ ፍንቲ ዲብ መስኩበት እቡናት ለበን ድወል እግል ልብዛሕ ክምሰል ቀድር መነዘመት መጅልስ ቅራን ዲብ ለአፍገረቶ ሸርሕ ውድሕት ህሌት። እብ አሳስለ ሸርሕ፣ የመን፣ ጅምሁርየት ኮንጎ፣ አፍጋኒስታን፣ ቬንዙዌላ፣ ጅምሁርየት ግብለት ሱዳን፣ ሱርያ፣ ናይጄርያ ወሃይቲ እብ ምሽክለት ውላየት እግል ልትአዘያ ለቀድረ ድወል እንዴ ትበህለያ እት ቀደም ጻብጣት ሀለያ። ሕማም ኮሮና ቫይረስ ዲብ እቅትሳድ ለትወቀለያ ድወል ክቡድ ከሳር አዳም ወማል ለአተላለ ክም ሀላ እሙር ሀላ። ኢራን ዲብ መጃል ዕስክርየት ክምሰል ከድም ለሸርሐታ ናይ ሰልፍ ሳትላይት እብ ዐውቴ ክምሰል ነድአት ሸርሐት። እላ 425 ኪሎ ሜትር መትወቃል ለቡ ፍዳእ ለትለከ ሳትላይት ዲብ አጠውሮት ወራታት ሲስ ኢራን ነቲጀት ዐባይ ክምሰል ለህለ እግላ ቃኢድ ናይለ ደውለት ሐበረ። እምበል እሊ፣ ናይ ሰልፍ ሳትላይት መቅደረት ዕስክርየት ኢራን ባጽሐተ ለህሌት ደረጀት እተ ለሰበታ እግዳ ድድ ላታ ድወል ልእከት እግል ተሓልፍ ክምሰል ቀድር መሐልሊን ሸርሖ። ለደውለት ዲብ ለሐልፈት ሰነት ዲብ ድዋራት ምሒጥ ሁርሙዝ ለክፍ ወደ ክም ዐለት ለሸርሐታ ሰብ አለቡ ነፋሪት ናይ አሜሪካ እንዴ ዘብጠት ሐቆለ ደውሸሸት፣ እዳረት ርኢስ ዶናልድ ትራምፕ ዲበ ድዋራት ለገብእ ወራታት ዕስክርየት እግል ልደቀብ ክምሰል ቀረረ ለልትፈቀድ ቱ። ከሓይሳም ወሓይሳት መተንስየት፣ ናይ እላ ሰዓት አክባር ትግረይት ዲብ እላ ታምም ሀላ።